Ul dadi buha panamna na mauri di Yesus Kristus, na igi kana ati da. Ba ta paraga bali ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Ba dadi pa ba ta rangu ya na renungan tarahi na ya, malakata habayang. Ala mauri, ma ama aung ta awang majaga. Mauri mapadikanya na awang jeka na tana, jeka bolu dabana na ihina na hagubul awang tana. Manamu manyia mahuhu anamu parai-raihung. Tarahi na yai, ai ga makanyia mahuhu anamu tahagam. Ba makahuru karada, ba mawuda lupa jaga, haila pamanopa gia na ngaram. Mula ba kadaka dum au, makadaningu papawa ga manyiama. Pawa wai ga makanyiama, pawa ga manyiama mauri waingu lipulungum. Buhang meka patingi parangu ya. Mula ni mauri Yesus dia kadika na pamani ma. Amin. Ul dadi buha, na renungan da tarahi na ya, ta deki ya walung ta buku renungan Wasiat, na judul na, Na Kaluana na Tau Pengu. Walungu ta lipulung Amsalu 24:1-12. Na papatada da, jeka dika na bajar 5, na mawina na lingu na. Na tau magana, na rahi pa abapa, walung ta tau mapakalua. Na tau pengu, rahi papungina pa, walung ta tau na mapakalua. Ul dadi buha, kam patada nya pa na harati na pungai bakul, da amu na da mamajalung ba da turuk tana. Ba na kukutukanya ka ngilu bangatu, da na bapa ma. Mula da da amu na da mapakalua. Mera jala na ka na tau magana. Na pakalua ba na haganya na mapahabar padibakungu. Mula na na ati na ba na muruk wainya na lipulungu ni mauri. Na Amsal 24:5, na panau papeka da. Na kalua na malangtaka. Da wali na ta maka na na kalitu mada. Da wali na ta pangarpin tana ma. Ta ka wali na ta magana, ta manyakat mapadenong. Ka pia ku pakalua da, ta manyera nya pa na mangane ati, ka pia halama walung lei Ala. Ta pangadang na na Amsalu, na tau magana, da tidi kadama na, ba na pengu, na kitu na. Ta ka na kalung jala na pata moruku na, ba na manudu ta pawuku ni Ala. Na tau magana, na kulung kalua, mula ta dalu moruku na, ba na manudu lei Ala. Na pengu manyakat, na mawalung lei Ala, na paita da lara makalung, di ta maka ba ta haganya na mapahabar padibakungu, di ta talu ta patau, di ta de, di ta parama ba ta haganya i paruda pakamang. Ta kalitome pangadang. Pirang o pirang kata kolung kalua, ta dalu moruku da wida. Parai-raihung ba ta hagaja na mahadu kaharui. Mala deka, kata kadingi pengu manyakat lai mauri, walungu ta lipulungu na. Kata peku dadi tau magana mapakalua. Na pakalua na tau magana, da tidi kadama na, na kalua wihi lima na. Ta ka ai jala nya na kalua na, na pata moruku na. Ia ka na kalua dewa hamangu na, na mawalungu ta lipulungu. Na kalua nau, mula ba wali na lai Ala, ia ya na matalu ya taruda pakamangu. Amin. Malakat habayang. Helu yaga manyia mahu anam o mauri. Ba makahuru karada tahagamu, ba mawuda gu lima langu. Mula na ba mu panau papeka ga manyia mahuhu ahangamu waingu lipulungum. Pamula madu gama i kanam ta ati manyiama. Wo gama i kanam kalua. Ka mamaka bam pahalaku ya. Dang ba madadi kaka tau ka mangada ya. Ba makeha nya na magana na mawalung le au. Raka piaku na bam pahalaku ya bolu dabana na parama ma ta muruku ma. Mula ni mur Yesus dia ka dika na pamani ma. Amin. Ul dadi buha, de nau naka na renungan tarahi na ya. Abi bula kinya ba mi like, subscribe, jeka ba mi pabari nya ta olim, jeka tau mi nau, mangang nika. Pewe waru nya na pulung nyiami jeka na YKB. Mauri Yesus na pamaringu pamalala mi.